Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inaq amaq basa dengan Bodak. Tuaq saiq aji kakak menyeluh. Bulan Rajab niniq mamiq sana. Bulan Rajab niki. Julu sai Nabi mana kami. Syafaat Nabi, insyaallah. Al-Fatihah. Pade kedua kali syukur agama lege cemoh kendel sawajib paut nyomek nyandang nyangket de syukuran sidang sami bian niki irepet masih Bodak seger tak iman ngajin ngaji waktu margi niki baret lembat cokor atau naen bahasa seakan niki lain araq karamatan insyaallah. Al-Fatihah. Mudahan gama batu mene sawi tinggal julu piliq masih Bodak toher gone tanah jam bewen niki dalam kubur bareng kemadi julu dan tokol tanah niki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadul ladzi khalaqal insan zaluman jahula. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. Al-mab'us fina rahmah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Aku ni bian niki inaq amaq bahasa Bodak sekasar. Niniq mamiq sana baca iman aku julu iman. Iman. Barang deq begitaan ibarat iman. Pada maraq awak ni araq nyawa deq gitaq. Alam maraq alatan deq gitaq. Nah, iman barang araq deq monyan. Ate nyawa araq kenawak deq gitaq. Allah Taala alam bikin begitaq. Iman. Aman kenen. Nah, wan seno malik araq kanca malik endah. Dengan temonyanang iman nike Islam aran. Sin temonyanang. Wan nike malik araq, sin tekanca malik langan kawan, sana aran. Jadi, iman nike barang deq monyan. Lagu begitaan leq kiri kawan, barang alam. Alam di alam. Allah Taala araq lagu deq begitaan, araq lagu araq pidale alam niki. Allah Taala gitaq, lagu alam gitaq, pada nyawa gitaq, lagu alam gitaq. Iman araq lagu pidale kelampan. Iman barang araq deq gitaq. Ada di kita. Bukti langan bagi niki kiri kawan dengan dalam lamanya. Lamun iman ke bini sinte cawata kanca Islam aran Islam. Islam bahasakan bini. Lamun sida sami awak bini, araq dengan Bodak bini anggep kawa niki ibadat, niki sadu sila. Nah, mungkin lamun dengan Islam bini, Islam, ia dengan iman, lamun juk pawon, niki ada iman, Islam, kita iman. Sai juk pawon, uduk, monyan Islam ni. Jadi Islam ni Islam monyan, iman monyan si Islam, si kelampan. Pemargi sida sami nae kawan nambe julu. Mudahan bini dinanggep dengan juk. Denaraq dengan Bodak sila. Sila. Di muah je kemede bai te kemede Allah. Ibarat ni. Bahwa uduk tak kunci. Uduk sangat dalam selalu berlaku istighfar, uduk, zikir berjalan. Nah, mu cokor kawan julu. Niki monyan iman. Iman ya lagu cepawan uduk. Monyan sekian nike. Cokor kawan julu. Kita teli. Iman kunati. Monyanang si pemargi, si kelampan. Mereka kelas, insyaallah. Kamu cuan nae kawan. Baca assalamualaikum, bini bai, bini. Endeq ngasi bini yang ku cinta ulu bangadon. Kedai bai ni baca salam, dia baca salam. Buka lawang dalem pawon, nae kawan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dalem pawon, assalamualaikum. Enggak ada lagi ni. Dalem pawon, dalem bale. Assalamualaikum. Mudah selamet, isin bale kena niki. Dalem Assalamualaikum. Bale wali basala ni foto. Selamet wali basala ni foto. Si foto. Nah, kawan. Apa kan kawan nak baca, namun kawan. Berlaku juga. Yang mesti bai nae kawan, berlaku di surga, insyaallah. Yang doa bil hal, berdoa sintan. Nae kawan julu, assalamualaikum baca. Jadi, uduk. Monyan wah, iman. Nae kawan, bejulu. Iman. Sama iman, oh, nike keturunan iman. Tadi iman, iman deq begitaan, uduk. Saq. Tekawan, due. Assalamualaikum, telu. Mudah, bini, niniq bai pan meriap ni kita, hinun lot, karamat dengan bini, karamat mengaji dengan kaji. Jadi, iman kemonyanan si kelampan, yang Islam aran. Iman tepedasang si kelampan, Islam besarapan. Namun uduk, wan malaikat lah, insyaallah. Nae kawan julu, tambe pawon, baca salam alina. Pertama. Mu kaya bini dasan, jaga behalwat maraq Ghazali. Jaga behalwat maraq Ghazali, pahala ni solah yang ku cinta. Jaga beri halwat maraq Ghazali. Apa dalam zikir, nampak dalam balik. Allah, Allah. Mudah amalan. Jangan bisa meriap. Allah, Allah. Tengah macam dia, Allah, Allah. Subhanallah, subhanallah. Sekali. Masalah iman. Iman niki barang araq kon raga perlu sambil lagu nin monyan. Tidak raga, makin monyan lagi. Islam, Islam mai kena. Islam, solah. Uduk julu. Malaikat wa kelas. Awak tao julu. Baca salamualaina, uduk. Sa monyan, ya, monyan itu. Satu. Yang pertama. Nah, niki tiang matur masalah iman. Iman niki kon dalam raga, dalam hati ada. Tao iman niki. Mu pai celah taling, siapa paling hebat. Paling hebat peca iman. Dan juga soal iman. Iman. Cuma kepeng, nama orang kepeng. Jadi, bengaq anggap si dengan Cina Bali, lemon doang jelo. Seolah-olah ni. Seolah-olah Cina Bali. Kadang kan, leq masa mati kan, balen beaq. Tipan beaq. Alang dia, yang dia menang. Hebat. Kan kadang dia anggap si dengan Cina Bali, saq ndeq sembahyang. Musuhin doa dulu, seolah-olah dia dengan solat. Nah, pada pandangan Islam ini, sembahyang ni mili, ngaji abot, musuhin doa dulu. Kan ia seolah-olah dengan Selam, sembahyang ni mili, ngaji ni mili, musuhin doa dulu, kena meletang. Ha, semih jelo setiap kali lewat kentak kentak. Nah, jeleng balu ngaji kentak demi Allah. Jeleng balu kentak Allah. Ha, keramat kan. Bebalu jeleng mengaji kentak demi Allah. Nah, ia nyamat hebat niki. Sebab bebalu mengaji. Hari balik ke malam ngerinsap lewat kubur. Nah, niki aran iman. Terbayanglah. Terlintas lewat kubur nak kanjek duk. Nah, ia aran iman. Iman. Tambah juga keramat, aran keramat bebalu aran. Kan dia orang balu keramat. Balu. Mudah, mau suatu atau balu. Yo, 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 seolah jarin mu. Eh, kembenu. Keramat jari wali, insyaallah. Ha, ngaji, ngaji kimpang ka. Dan terima. Jadi, biar niki, tang solo ada jabi ni mudah ngapa tadi selisih niki iman. Lagu terbukti tiang si Islam. Bukti. Juk pawon julu uduk. Nah, Melayu niki uduk. Tak kelas, malaikat kelas. Tama leq pawon, silaq tama leq pawon. Nae kawan julu lagu. Bukaq lawang nae kawan. Baca salamualaina. Uduk. Monyan wah iman. Nae kawan bejulu. Dua. Assalamualaina. Telu. Peringetan niki, tan iman, tan iman. Sekali. Uduk, sakit apa Nabi tadi mandi ke bintang. Malaikat kelas. Tama kawan bejulu juk pawon, baca salamualaina. Yuh, kami salamualaina, mana kuat. Dua, perahu pada balik leq pawon. Meq rasa ragia. Dua. Lapuq araq leq pawon. Lempali mun tak ada, halaman dia baca. Kalau jangan ni, lamun yang mati. Mun yang mati. Ni yang mati, ni. Mun terus cingaq coloq, terbayang neraka, pahala. Sekali, uduk malaikat, kawan, pahala. Assalamualaina, pahala. Terus cingaq coloq, eh, api coloq, neraka, peringetan niki, pahala wasilah. Pelangi neraka, peringetan niki, silaq. Kan eraq, zaman laki kan, makin dekat, tercoba si, takut jeleng, saq. Takut tertahan, dua, sekali. Cuma sampai kan takut jeleng. Neraka kan niki, takut tertahan, lemaq, soal empat, soal syadal ni, irup, seger, bajang, sugih dia. Lamun salah soal niki, langsung tersoal juk dalam neraka langsung. Nah. Tama kayuq, anu, juk jangkih, terbayang lemaq dengan seni tu berjalan, juga lihat taala, lihat akhirat, tetap pahala. Sekali, dengan bini tetamaq kayuq juk jangkih, inget tentang lemaq dengan saq salah. Dia berjawab segala jawapan Allah Taala. Soal saq empat, irup, seger, bajang, sugih, langsung tersoal juk dalam neraka. Mempahala, soal mempahala juk api si kayuq bini. Mempahala kayuq bini. Nah, niki araq Islam biasa. Iman bini. Dan jalan Islam. Kemudian ini coloq peringetan neraka dia banyak pahala. Jangkih. Dia anggap dengan bini sendok julu. Keramat dia Imam Ghazali arang kelas. Namun teremet bini. Tama juk pawon uduk sa. Ia teremet bahasa Sasak, tarekat bahasa Arab bini. Teremet bahasa Honda kan tarekat bahasa Arab kan. Teremet dengan bini juk pawon uduk. Nae kawan julu. Malaina, empat pawon, sambil-sambil zikir pawon, coloq. Nah, niki mah mulai keramat. Lamun sine jamaah laki, kan sine juk bangket, juk pegawean. Kena baik wudu. Juk bangket, juk kebon, juk pegawean, juk napi jaq turun usaha, entan wudu. Jangan nak laku kena baik, girang bantu wudu. Dendeng girang, bekat wudu. Malaikat, insyaallah. Juk bangket, misalnya juk pegawean, juk napi jaq. Demaq tambah silaq, demaq tambah bismillah. Laguq barang, kemudian wudu, demaq tambah. Bismillah, tawakal Allah, baca. Bismillah, tawakal Allah, baca. Mesti dia berangkat. Sambil-sambil lampaq, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dateng bangket, assalamualaikum, baca. Sekali, jamaah laki bangket, jamaah pegawean. Juk keos. Silaq, juk keos, ada masalah. Berwudu, baca bismillah, tawakal Allah, baca. Belakang kawan, sambil-sambil lampaq, subhanallah, subhanallah. Dateng ni keos, assalamualaikum, baca. Buka keos, bu, baca Yasin julu entan. Juk bangket, silaq, dateng bangket, assalamualaikum, baca bangket. Aran jaq, din sadari dengan para Bodak karang bejelo nambah niki ibadat, din sadar. Din paran dengan meriah berpahala din arti. Din ngaji soal. Din araq dengan bini merasa meriah jadi pahala ibadat ni dekat Islam semuanya. Iman sini sampai kan dalam hati. Kena baik berkiri, berkawan. Aran itu kan kawan bini, ke belakang surga. Saya kira nama barang si ai makawan, surga ni kilai. Jika ne baru iman kena awak hati, moya pegawean. Dan menggilang nama kawan, surga ni ke. Nama barang si makawan, jadi kiri. Oh, lagi baru, iman tamu ialah apa? Juk bangket, juk pegawean, kemudian wudu, malaikat. Baca, tawakal Allah. Baca, berangkat. Subhanallah. Dateng leq pegawean, terus assalamualaikum baca. Atau ada buka keos dulu, buka keos, baca Yasin dulu. Ini mah julu buka pegawean, ya, baca. Sai bedagang-dagang de modal niki, membau tiap tamu keos, baca dulu, mu baca Yasin dulu, buka keos. Baca Yasin sekali dulu, atau baca Fatihah, atau baca Quran dulu. Paling-paling baca Yasin, baca. Dan kita mencari iman. Bawah dulu. Kau akan menembel kawan bini. Ini hari Islam. Islam. Wudu. Lawan embel kawan. Mun bisi imem kan tolong nyamaq dia kau. Dia angkat kau, dia angkat kau. Tolong kau, dia angkat imem. Dia angkat telu kali. Lamun telu kali Imam bini, tak mudah, Mak. Segala solah imam ke. Segala solah imam. Dia kan baca masalah Islam. Bukan iman, kena hati. Nah, kena Islam, dia iman. Dia wudu. Dia makai, iman, dia makai, kau celang kiri. Betul pada si imem, inget. Mudah ngam imem, tegel solah, bahasa mendih. Memudu. Mudahan iman kaji solah metegel. Dua kali bahasa. Nah, malik inget, malaki. Lamun bisi imem nyawa laki, apa tengah isi periksa aiq julu kena. Panas atau nyet atau nyelan. Biji kena. Nah, iya hakikat niki. Demaq aiq bini laki, inget anu panas atau lenyol atau lolat. Nah, dia mang dia mang keram ampun. Nah, baru kita kali Islam mau nyalik laku surga insyaallah nak kena. Lamun selalu temen barang ni makan. Di mana, iya bahasa, terangan. Saya demaq barang sama kawan, selalu kok, insyaallah. Lamun kiri, neraka, neraka. Tapi demaq kawan, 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 surga ni. Kawan, kawan. Jadi mikir ya, mikir neraka ni. Terus, demaq aiq, buat bisi imem, ya wudu, angen-angen, dah ngam imem tegel sosolah. Nah, terus kemumuh, mudah ngam zikir. Mudah ngam surga, bahasa mentang, mudah mini. Niki masalah Islam ni. Kan dalem ate, laguq maunya di Islam, menuduh bat yang belang kawan. Saya teremet niki ya, mereka lagi teremet bat. Kau gigi pada, kau pada bat. Kau belang kawan, lebak, bukan lebak je. Bagi lagi ding. Jangan terlalu kai, kena gampang niki. Namun peloncoran juga berat, cuma peloncoran je. Ada ledeng atau ko kan lebok, pada selebak. Niki dia kan bercerita masalah soal iman kance Islam ini. Jadi Islam niki cinta maunya nang isatin. Islam baru-baru. Dengan bini juk pawon, naik kawan taq bejulu, baca salam alaina. Doa pawon taq, doa izin pawon. Pelangi neraka jangkih, naq, naq niki. Ihsan dalam, ihsan dalam. Baik rasa. Jadi Islam, mau nyanang, mau nyanang iman si kelampan taq. Iman si kelampan taq. Jaran tepau, jaran seriuk colok, jaran seriuk colok pelangi, jaran jangkih. Jadi ibadah, ibadah jadi. Laki kembuk juk bangket ineq, aku juga bedi unduk. Bang tambah, angkatan bismillah, tawakal Allah baca. Nampak baca. Aku datang kaos, temaine baca. Buat kaos bu, naik kau mau julu, temaine baca. Nah, terus membaca buat kaos, baca ayat senyum berat. Lamun sembahyang, jadi kan eleq baru meleng, mana kelema, tembok, tembok julu, temum, terus gendi, terus aiq segantang, si mandi besar ini, terus mas mandi, dan makan doq sikatan, terus dengan mandi, dan makan lemari, bait, bait tangkong. Dan kembali bait kanduk dia adik. Khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Tahun sebini bait saling tahan kutang, saling kun berarti mana-mana salah pakai. Beli telekung bini, pire sama buat beli telekung? Sejuta setengah aji beli telekung, telekung mall. Sejuta setengah, sejuta setengah. Murah-murah, sejuta setengah. Sejuta setengah. Taq araq no kepek, araq pun juga. Tinggal kepek, araq kadu. Dan enaq lain pahala sembah seseorang kan kaos. Kaos nai malik endah, persengih malik endah, persengih. Beli ali, kalau. Terus ongkol ban nyewa. Dari ban niki matur masalah iman, kon dalam ati. Lagu maunya leq Islam, leq kelampan Islam. Wan iku cara ngemi meriap, cara mesari ke dia, mayah aja, aja bini. Mesari kita unduk, mauq endoq bini, makan mauq endoq menit ta. Baca kelola, di kelola. Dia beri berapa sama. Empang daya baca malik bismillah. Nama kali. Bismillah ya. Malik kali. Udan araq bini tendoq baca bismillah. Nama, nama dia kali. Bismillah. Bismillah. Ngene bismillah ya. Bismillah. Wah bini, wah bini, wah bini. Dia wah. Wong kembali tendoq. Nah, ya kurang praktik Islam maran. Islam-Islaman ya apik. Mudah bini. Kadang semasir bini. Jadi iman kenaten Islam leq kelampan. Kadang maraq meriah bini, menyusup bini ke deq dulu. Kira menyusup bini ulu entah. Aduh, kan macam ni. Ada menyusup bini, menyusup bini. Cuma niki. Ha, kan menyusup kan nyeleket kentok bije leq tasbih hina kenan iki. Agak subhanallah. Subhanallah. Saya baca. Sai girang mesti ngidam dia atau girang betian lemaq tu baju odak mabim maraq mentera leq. Iye ado iman. Ha. Iye baca anak, anak iye kami idam. Jadi saq sodoq dan niki iman kon dalam maten taq Islam semua. Jadi dua semuanya leq kelampan. Cara sembahyang, cara bekelambi balik lah. Ha, cara ngarau, cara betoko, cara iye. Baru-baru lalu makai bini romboq palem. Kami dalam makai juk bini si makawan. Periksa aiq apa kena kecuali iye laik. Masa mana dia mau nyalan anu, coba kembang maq rasa mata kata ada pedis tu baik. Dia maq nah iban anu kali. Boleh kamu sampai besok imam ini ayat besar sakan dan maq imam. Waktu bekamu mudah ngama irang jika elaq. Ada orang girang angbu syurga. Besar sakan pakai mudah ngama tegal soal himai ka imenang. Imenang girang, girang. Dua, telu. Saq, dua, telu. Saq, dua, telu. Wah, wah, ya kan towaq ini, dah, dah. Okey, sekali. Saq julu hadalam ana. Dua, telu. Saq, dua, telu. Saq, dua, telu. Namu, kalau besok, besok niki kita gambar girang solat. Ha, ya solat. Jadi tang nyodoq biar niki seberak Islam. Kami semudakan termet kena Islam niki. Iman dalam ati ni. Lagu Islam bermakna. Nah, lihat foto pikiran ihsan, penggitan bini ihsan. Lamun kena tentang iye meranya ihsan. Lamun kemos semama si rasa periapan mempahala 70 sunat 70 bulan, bulan. Pire pahale senine meriap dengan semame? Semame meriap, 70 taun pahale meriap. Tau bile kan semame si ihsan, ihsan, 70 taun pahale side meriap. Sekali meriap mauq pahale 70. Lumayan, bini. Kadang kemos same kene ke. Ah, ni semue mauq tanduk. Kan meriap nike ni ibadat bini, diganggu. Ibadat meriap niki, bini. Jangan kemos same siap seragian bini. Mauq kamu alhamdulillah dengan ian dari blok nomor tengah paling blok ian, ihsan, ihsan dan bini mati kelampan. Nah, lamun timbul kene kelampan dateng terus anak, areq dengan bini kan ngidam dulu. Betian dulu, manak, menyusu, meriap, pesekolah, langsung pesekolah, langsung ngaji kan die banding hafal. Die engkai SMP, langsung ngaji. Jage hafal kitab anu jename tentang haid nifas. Kene baik dengan apal haid nifas, bini. Jage kene lamun naraq dengan bini haid bilang bulan semalem, dengan bini apal. Mun tersayang dekat suci sedang sebulan 2 jelo sekali. Malem tengah apal bini jam. Lamun naraq dengan haid bilang bulan semalem, misalnya, saya nak suci, saya selesai dalam sebulan 2 jelo. Pade tekan haid, pade sejelo selesai dah. Jadi, lamun ngape lah bije, lamun kan bini haid bilang bulan semalem, saya nak suci, buat saya dah selesai sebulan 2 jelo. Lamun haid pade due pitu, pade pitu bulan setengah, sebulan setengah lamun tekan haid. Lamun bilang seminggu atau 15 hari, ya, 2 bulan. Mudah ngape, Bi? Lamun bilang bulan seminggu atau 15 hari, 2 bulan, udah. Lamun wah penganak sekali udah telang haid, ape dan paling bini, lamun bulan semalem, bace nak suci, lamun haid sebulan 10 jelo lain, lain. Lamun bilang bulan seminggu, 2 bulan lain. Lamun telang haid, masih dadar, masih mengandung, lah sangat due telu telang haid, menjaring umur galipit, kesali. Lamun haid telang, penghulu telang haid kan ni, pire umur ni kan? Tandase warang ne selai taun julu. Kesali. Lamun haid edan, tandase warang selai taun julu. Lamun terapi dah haid telang, pade bulan. Bengkok mereka. Kesali. Lamun bini telang haid, bulan die kene kali, tandase bukan selai taun julu. Warang tu selai taun julu, pade pindah haid, ibu saya 3 bulan. Semakin beredah telu, selain bulan, selain taun 3 bulan jadi. Lucu ni. Lebih tambah ke. Sangkaq mudah-mudahan bini beri bije kantong ngaji, bije mentah. Mane ni, Malik ni ke mane ade beri bije ngaji bije tu? Atau anak kate. Lalu die tau makin die mauq putih ngaji pacu. Ha ni, ha ni, kemik ni. Ni, ni. Salah ini, salah ni tadi. Yang bini. Lah bini bije tu nganak. Die balik bidang pesekolah, pesekolah. Same ni kire maq. Ni ngape ngaji, kamu mulai pahale murian mati ni. Mite masuk leq surge dah. Yo, mati, mati name. Tang kasian lah. Kan die buat pengaji bije. Lain cobe dadan, sai beri bije satu kau niki ngaji, berbede bir. Sai satu kau jolong niki, beri bije mengaji, ngaji, ngaji lah. Sai beri bije, sai ade bir. Berbede idup dengan ngaji anak ni. Aku dah karang kamal tu, bah, tempat ni. Hebat. Tanye Jinurian. Langkah mudahan, bini kene baik, ndeq ulang ngaji. Die baik lepas sebulan ngaji, ngaji die pulang. Ya, Allah Ta'ala kene, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir." Suruh Muhammad, sahabat-sahabat ni tu kepeng lah, aku tu kepeng. Suruh umat sembahyang, Muhammad, onyaq-onyaq sampai kapek, laguq aku tu kepeng ni. Laguq sembahyang, sampai sembahyang ni. Ni kepeng, pergi sembahyang sekaje. Ibu anak tu same die sembahyang tu. Tu dalam kale dengan sujud sembahyang laguq seolah-olah. Jadi iman. Bilang kite bace iman. Ie paling hebat nikmat Allah Ta'ala. Sedangkan belah atau kau hak melingin ni dah termasuk dengan Allah Ta'ala. Nah, makin hebat bini lamun dah baik ya abot jadi sami ya kami. Nah, jiran tersayang same balik. Ite tersayang. Mi teman sayang Allah Ta'ala balik. Saling sayang. Ni sayang kite sami, sayang Allah Ta'ala. Saling sayang jadi. Ni sayang kite sami, ite sayang die. Bile sayang, sayang, udum tetep. Biar sayang Allah Ta'ala kan. Berudu, istighfar oleh kelime. Kate tasbih harus kadu. Itu ade kalimat kadu, astagfirullahaladzim, kalimat kadu laguq. Tasbih kate Allah, harus ni, patah dulu. Tasbih harus ni kadu, patah saya junte. Patah junte, tasbih oleh kelime. Sekali tutup, patah sekali tutup, tasbih. Harus nike. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, kadu. Bet, wudu. Mudahan nyodoq ni perlu kami kalau lebih lime niki musim fitnah. Mudahan bi istighfar oleh kelime, dalam biang. Makin die. Allah Azim, Allah Azim. Guru kate tasbih kali satu, sunu, patah sekali tutup, patah sekali tutup. Jadi 1000 same sekali. Siu satu, empat, empat jadi. 1000 same empat kali. Allah Azim, kali, kali kalimat. Dia gidang kena mundur. Dan bini coba rasa iman lewat Islam, ihsan, insyaallah. Boya iman tiang sami lewat kelampan tiang sami. Nah, lemaq, lemaq araq kelampan rasa ihsan. Jadi, iman tiang sami dalam hati, kelampan bilang jelo, yang Islam rasa ihsan bini. Dah mesti merasa rasa dengan par, girang zikir bini. Baru girang kena tamu juk paq juk lagi pawon, kena juk jeling. Terasa ya ihsan. Jadi ada mat sembayang bini. Kena anteh sembayang bini. Apik entah mangkat imanai, apik entah meruku. Kena rasa sembayang. Dong kena ajak-ajak yaran Islam aran. Iman dalam awak, kelampan tahmi aran Islam. Nah, ida perasa araq ihsan, ida perasa. Nah, mungkin apa yang dateng ke bini, mesti dateng ke mengelak. Jadi bian niki saq mudah ikan oneq matur iman dalam ati paicen Allah Taala saq paling hebat. Monyan iman nika isi kelampan, ya ni selamaran. Lamun nuduh bat andangan di sembilan pasti bat andangan. Kami tentang bat aku Bodak bahasa debat Ka'bah. Leq dengan saq tawaf tebeng 16 rahmat, saq ndeq tawaf 20 itu 20. Dengan tawaf tebeng rahmat 16, saq ndeq tawaf 20 itu 20. Itu batang tambah. Mu demak aiq onyaq-onyaq periksa julai siman kena. Pas malik kemoq dah ada periksa mata atau ndeq. Malik iya Islam niki. Yan Islam aran. Lalu rasa apik macam baya. Sai bini demak aiq apik, demak aiq kocolan kiri, belang kawan. Mari berdoa, mari kena bersima, berkemumuq. Dan dateng mangat ibadat semaya. Mai ida penyembahyang dekat ke. Aran semaya kita bini, latung awak sembahyang, latung nafsu sembahyang, latung dada sebenarnya. Awak sembahyang, nafsu bejaga, dadat mikir, nyawa ngendang lain kaki. Agak lain potongan dengan sembahyang sama apik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus. Dia sangat galak, dia sangat galak nongaq-nongaq ngarap. Kisali. Kemudian bini bian niki saq sodoq niki telu sodoq. Iman dalam hati tan bini. Paicen Allah paling hebat niki. Laguq temuannya nang iman isi kelampan ajaran Islam bareng bini. Apik ajaran Islam. Apik ajaran Islam. Namun apik timbul lah tu ihsan lah banget katanya. Ada mun kepeng hilang dah kaki. Mesti dateng kepeng sehat gitu baik. Mesti dateng sehat bini. Sali udan seberaq makin bian niki araq malik di perlu sambil aman kena Islam mai kena ihsan banget. Laguq berbita kat mai anak Bodak tu dia bian dia ngaji kanca. Ngaji kanca. Oh, kena Muhammad tegian jalan tala. Saya bilang tersyarat tala tiang sami teki teki jan lima syatala. Lima ni ya saya limin tamu Nabi Adam nyawa ada Nabi Adam dan nyawa kita lima ke alhamdulillah pas kesali. Allah tanda ica. Jadi kita lima yang Nabi Adam ke dada lai teban nyawa sinaq Allah Taala. Perintah lima alhamdulillah bahasa Nabi Adam lai. Cuma lalu saq cingakin tiang kami tebing lima syatala. Lagi menika ni kui bian-bian nika cover nika leq bat. Dua Sila doa je laguq bola masa. Surga tu. Surga tak ada, ada dari tu. Lima. Yang berbeda bukan nama bola dunia solah kena sakit, solah kena lengit. Surga doa je ngaji kanca. Ya. Namun pocong kaka orang kena sili wali pengitan solah jari. Pocong kan nyakit, pocong laguq wali baik. Teduk selawat. Pocong kena rumah-rumah. Lewat tahun surga berjulu. 15 julu, setengah julu. 15. Nak teduk, wali. Lewat berjulu. 15 tahun berjulu. 15 tahun. Sandi, ni kena kat dunia solah. Dua, dunia sugih, kena jeleng. Tekan sakit. Ya Bodak. Ndo dulu ngaji kanca. Mana ngaji kanca. Lamun leq kali. Bait ape bait. Padi bait. Kena. Lamun sugih dengan kakaq sugih, bait seolah-olah bait. Bini, kena kakaq. Seolah-olah, beng kepeng. Bait jasu beng dengan kepeng, hebat pahala. Jadi, dalam sugih, kena kakaq. Seolah-olah, beng dengan kepeng, hebat pahala. Sama jadi, kena. Dunia dua. Solah kena lengeq. Sugih ada jeleng. Baru-baru, pocol teduk, bait wali. Umbati, kadu kepeng, berpahala. Bini. Lamun pocol jemaq bini dah sentenduk, wah, wali macam tu. Membati kendeq adeq sangkoq, beng dengan. Baitne doa pahala nani. Adeq membati, kendeq bait kepeng, pahala bait. Nilah. Pas pelit, langsung apa? Ni. Jari dunia solah ndeq sakit. Dunia sugih kance jelang. Aoq. Ndoq ngaji kance. Lamun pocol tedoq wah pocol. Bait wali. Membati kendeq kakenang, beng dengan kepeng. Lumayan. Apalagi keramat nike bulan Rajab ni. Jari ite tebeng lime salat lebih ni. Dunia due. Saudara, biar due ni dunia. Sugih kance jelang. Aoq. Ngaji kance lagu, ngaji kance. Jari mun jelang ndeq kaken, tedoq, wah wali. Jari sugih kadu ndeq bakar mengkelaq, kene dengan. Lamun pelit, Karun. Lamun sugih, kance sugih kikir. Solah-solah tebeng, contoh ndeq beng dengan kepeng bait pahala. Mun sugih, adeq sugulang kepeng bait pahala. Due tutuq. Nilah tulis situ jari, oh. Karun jari. Ni kadang dunia due, solah kadang lenge. Enges kadang lenge, sehat kadang sakit. Sugih kadang jelang. Aoq, kadang ni kene jelang, mai dojo tu kance ngaji. Terpocol, tedoq, bait wali. Nah, pokokne. Membati kadang kaken, beng dengan jari pahala. Namanya surga due, telu. Kelime rede. Ie hasil sembahyang lime. Mun Nabi Adam engkah ie minte nyawe kan niki saq cingak, paice lan tangan lime. Ah, lime paice lan tangan kami. Lime nike, dunia due, surga telu. Dunia kan ndeq bait nyakit. Aoq, ndeq bait jelang, aoq ndoq ngaji kance. Mun sakit bini dunia, kanggo jamak takhir, tekanggo, bait pahala bait paju. Mun sehat, bajuan sembahyang. Membati kan ndeq berbati, kepeng bait pahala bait. Mun pocol tedoq, kene bini haji kan je enggak. Kan aman, insyaallah. Membati nike kendeq kantong kepeng, ndeq, beng dengan kepeng, bait pahala. Ha, mun pocol tedoq wali. Malah kedian syarat wali. Mun pocol tedoq wali langsung. Lamun membati telu syarat, telu syarat. Membati, empat, mate tedoq kepeng. Ate kene pahala, elaq kene mendah, ime, empat syarat. Lamun kepeng jari keramat. Mate tedoq kepeng, ate kene pahala, elaq kene mendah, ime ngadu. Empat syarat wali. Lamun akad syarat keramat lamun kepeng. Mengkat lamun wali. Gampangan syarat wali, tedoq. Nah, ini, biar niki saq rombo oning, wi kentuk wali, le taziah wali, kubur wali, tiang lebat wali. Tapi ijan tiang sami lime nikmat. Ie penciah Nabi Adam. Alhamdulillah, anak lime. Nah, lime nike due di dunia. Dunia sangat susah. Jelang. Dunia kadang jelang, kadang sakit. Contoh, ngaji kance. Lamun sakit bito, bejamak takhir tekanggo. Dan pahala banyak. Lamun sugih, lamun sehat, luweq teleh. Lamun jelang, lamun pocol, tedoq bait wali, membati kan. Batin tak maaf ni. Kan ni silaq kan ni sembahyang. Be ndeq pade, enggak mun dengan kalimat ie naik akhirat. Balen beaq, kasur beaq, tipan beaq, daraq ini, insyaallah. Ie ni dengan lemaq tamu cukup ni. Ie solah, lemaq cukup. Lanjan solah, ndeq memeriap le kubur. Ndeq memeriap le kubur, menjari eraq. Sekali pengelon deket kubur. Jari lime nike, ie liwat sembahyang, saq bais ni Ahmat, pitu likur nike, oning nike. Lime nikmat nike, saq bais ni Ahmat malem Senin, pitu likur nike. Ini. Biar niki saq sodoq, baru iman, oning, mau nyenang si Islam, si kelampan. Wan saq manget si kelampan dateng, rase ihsan banget kene. Maliq malai lime paice. Saq paling maiq, mun Nabi Adam minte mu jangan kan niki, mun cingak niki. Alhamdulillah, bace dapet maiq. Semua lah, saq cingak tiang sami tegi saq tambah lime. Dan lime nike due di dunia, telu akhirat. Nah. Agak terus, julu ngaji kance. Lamun dengan jelang tedoq, bait wali bait, insyaallah. Membati kadu, beng kepeng, bait pahala. Balu mane baru keramat jari. Membalu nyake merau. Naraq bodak. Ndeq naraq batur, nya bodak, kereng nanti. Bebalu dasan, daraq pahala kubur kene. Nanti sadar dia. Nah, iya, ngaji. Ite ndeq kene. Kemalem meq ngerinsang. Ite wah, kate sodeh kan, kemalem ngerinsang, ie ni kene, jage dengan keramat, balu kan keramat jarine. Ntan setindoq kemalem ngerinsang, ndeq kubur, ndeq pahala. Bajuan sembahyang kene. Ah, kene aja-aja. Kene balu. Belum kene mate terang. Ngeras ate si balu. Deq selaki, maka aman. Pada mana ulama, begalu pahala. Pada kan beli sama, kance ni kan aman. Pada kau boleh malam lemuka, "Assalamualaikum," ni pahala. Baik kance mi cok tu. Cok, yang aja ni pahala mini. Enggak. Yang ni kita sebenarnya baru iman, Islam, ihsan. Kedua, bagi niki pai Allah Ta'ala, kita sama lima hari bini. Kita pertama, nyawa Nabi Adam kan niki, alhamdulillah, ucap dan terlima pai hebat. Dua dunia ni, dunia dua, akhirat telu. Nah, dunia kan sugih kan jalan. Ya, anak bodoh. Sakit, kena sakit. Ya, anak bodoh. Juga ngaji kance. Lamun dengan sugih. Lamun pacak-pacak. Lamun kan, lamun balik. Ini pelit, bini saq sugih. Kamu boleh kantong, nah, kat kepeng. Tema leku dasar ndeq pahala kena. Hai tamu ko lem do kadu kepeng apa hasil leku. Duka kalau si kepeng dasar dan pahala kena. Namun kepeng mau bangan dengan kepeng melendo sini pahala, insyaallah aman aja. Eh, muka mo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajian ni cuba. Kapan kita borak man kepeng. Kalau kepeng kadu langsung. Raja seluga barang sarap makin ni jadi pahala kan. Awak dia pahala, balu pahala, dara pahala, besar pahala, balem pahala, montor pahala. Seluga sakit pahala. Dia pahala, dilah dia pahala, kepeng pahala, seger pahala, jeleng pahala, raja pahala kan. Jeleng pahala kan sabar. Sugih pahala kan syukur. Jeleng pahala seduk dengan be. Sugih pahala syukur entah. Ni mun sugih ke pelit-pelit merbulat. Baru aku sampai dapat ngidam. Ndeq lah ngidam. Ndeq lah. Dengan lah. Dia boleh ke hebat. Eh, mones. Mones. Insyaallah. Ni le mun bebalu ngerang. Ngomong mangke gundok julu. Omang, omang telu. Kan boh. Dia kena bayar kalau jalan ini. Silaq syukur baru sembahyang. Baru ni berajab. Bulan Rajab sang saya puasa. Dokter kena beli tak puasa je silaq. Main tak ni bulan Rajab. Dia puasa ni. Atau puasa ni nak mempertahankan puasa bulan Rajab telu kadu. Nama dia puasa. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. Kemis, Jumat, Ahad. Kemis, Jumat, Sabtu kadu. Telu. Saya sanggup puasa Kemis, Jumat, Sabtu. Kemis mega-mega apa? Lamun kau puasa lagu. Nah, sama ni tan. Bukan lo lagu ndeq sili. Eh, pas dia bukan lo, dia sili. Dia main sili. Dia jenis sekali di bulan haji pada-pada sili kali. Ini si anak dia. Ni modal kepala dia sili. Nama tak? Yang biar dengan wudu. Jadi insyaallah lah kadu. Lamun sekarang Allah lagi baru tasbih satu kadu empat tahun empat kali wudu. Allah lagi Allah biar dalam hari. Udah anggap bini pun sangkut ya. Allah lagi Allah lagi manggisa tu kadu. Allah, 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 Allah. Anu jadi kan mana? Sang Rahim, Ustaz Muhammad Fatih Khalil, Mas Bakran, sama taqabbal min salatna. Jelas kaji sebab pengen dikit riwayat pun kaji. Mari kita dengar sahaja pun anggap jantung ini. Mudah-mudahan amalan yang disampaikan, istighfar, wudu, zikir itu. Subhanallah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Silaq mana ujan Silaq mane ujan iki.